2018-тӥ арысен История, кылъя но литературая удмурт институтлэн инлыкез воштӥськиз. Со табере Россиысь наукаосъя академия улсын ужа. Соин валче институтысь тодосчиос но ӧнерчиос азьын бадӟым куронъёс пуктэмын: монографиос, словарьёс, статьяос трос поттылоно. Со куронъёсты быдэстыны быгатӥськом, шуэ институтын ужась кылчи Людмила Кириллова. Тани берло аръёсы гинэ ми туж бадӟым, кылчиос сярысь ке верано, туж бадӟым ужъёс лэсьтӥмы: удмурт-ӟуч кыллюкам, собере кык томен ӟуч-удмурт кыллюкам поттӥмы, собере энциклопедиос потто милям ужасьёсмы, Удмуртилэн историезъя куинь томен. Туж трос бадӟым ужъёс лэсьтэмын, гурт нимъёсъя но тани историкъёс милям лэсьтӥзы. Нош та дыре тодосчиос удмурт вераськонъя синтезатор кылдытон бордын тыршо. Со кылэз азинтонэ интернет-технологиосты пыртонэн герӟаськемын. Это возможности внедрения информационных технологий в язык, это появление новых каких-то продуктов в виде чат-ботов, как Алисы, да, которая тоже как бы вот новая, такой новацией является в развитии языка, то, что непосредственно имеет выход на практику повседневной нашей жизни. Синтезаторен тодматсконэз ар пумын ортчытыны чакламын. Нимысьтыз пусйыны луоз асьме тодосчиослэн мукет кунъёсын тупатэм кусыпъёссы сярысь. Кылсярысь, институт но Эстониысь литературая музей вазен ини огкылъя ужало, шуэ асьме улосчимы, Эстониысь литературая музейысь тодосчи Николай Анисимов. Со кусыпъёслэн емышъёссы но вань ини. Кылсярысь, потэмын туала удмурт культуралы сӥзем кык томъёс, нырысетӥез потӥз ини и кыкетӥез алигес потӥз. Дасяськом на англи кылын удмурт мифология но фольклоръя нимысьтыз исследование, кудӥз озьы ик, ну, малпасько, нырысетӥез луоз, солэсь азьло англи кылын нырысьсэ со быдӟа изданиос поттэмын ӧй вал на. Выль изданиос сярысь азьланьтоно ке, институтысь этнографъёс Удмуртиын улӥсь калыкъёслы сӥзем бадӟым уж поттыны дасяло. Сыӵеез та дырозь ӧй вал на, нырысетӥез книга поръёслы сӥземын луоз. Собере потозы удмуртъёс, бигеръёс, бесерманъёс, ӟучъёс но чувашъёс сярысь нимаз ужъёс. Светлана Пикулева, Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс».